Salam. Salam sejahtera untuk semua basudara, papa mama, kaka adi, to'o te'o, di mana saja. Ini hari kotong bakatumu lai di renungan firman Tuhan. Dan beta talalu senang, tapi juga beta talalu percaya bahwa Tuhan Yesus lindungi dan memberkati kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magang Mui dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk kotong bisa berteduh diri, dengar firman, supaya ini firman kasi segar kotong pung pikiran, kasi kuat kotong pung hati, untuk kotong bisa jalani kotong pung hidup dari hari datang ke hari. Kotong dengar ini firman di acara Wasiat Kekal, Mari Kasagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Bapa mama semua, basudara semua, sebelum kotong dengar ini firman, beta ajak kotong semua berdoa. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kotong semua bersyukur karena Tuhan telah berkati kotong pung hidup, kotong pung kerja. Bahkan Tuhan kasi kotong kesehatan yang cukup. Sakarang kotong mau dengar lagi firman Tuhan. Kotong mohon kepada Tuhan, Tuhan berkati kotong semua, supaya kotong mengerti ini firman yang kotong dengar, tapi juga yang kotong baca. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa mama dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul bagini: Tuhan berkati sang lu karena lu percaya. Dan botong pung bacaan dari Mazmur 21. Dari Mazmur 21, nats untuk kotong pung renungan ini hari, Mazmur 21 ayat 8. Dia pung bunyi bagini: Sebab raja percaya kepada Tuhan, dan karena kasih setia Yang Mahatinggi, ia tidak goyah. Bapa mama dan semua kaka ade yang Tuhan Yesus kasihi. Kalau orang dewasa, dia baru belajar berenang, maka dia pung rasa percaya diri kepada pelatih itu sangat kurang. Karena dia ada banyak pertimbangan. Pertimbangan karena kuatir, takut tenggelam, karena takut minum air di kolam. Bahkan dia juga ragu-ragu untuk coba berenang. Akibatnya, proses belajar berenang itu jadi terhambat untuk orang dewasa. Nah, ini beda sekali dengan anak-anak. Anak kecil itu son pernah ini ragu. Dia tu anak kecil, dia percaya penuh kepada pelatih. Dia son pernah ada beban dengan pertimbangan-pertimbangan lain. Akibatnya, dia lebih cepat tahu berenang dibanding dengan orang lain, dengan orang dewasa. Daud digambarkan sebagai seorang raja yang percaya penuh kepada Tuhan. Dulu tu, sebelum jadi raja, ketika Daud dia masih muda, Daud su kasi tunjuk kalau dia memang dia sangat percaya kepada Tuhan. Karena itu dia berani melawan dengan kasi kalah sang Goliat hanya dengan senjata seadanya. Daud son pernah gentar untuk hadapi musuh. Musuh yang kuat karmana pun dia son gentar. Kenapa dia son gentar? Karena dia yakin bahwa Allah pasti menyertai dia. Allah pasti melindungi dia. Bapa mama, kunci keberhasilan Daud adalah dia selalu mencari Tuhan Allah. Dia ikut Tuhan Allah pung mau. Dan sebelum dia melakukan apa-apa, dia akan datang sang Tuhan. Dia minta Tuhan lindungi sang dia. Itu yang buat supaya Daud tu diberkati terus oleh Tuhan. Nah, kotong semua ju tentu ingin berhasil dalam segala hal yang kotong buat. Sama ke Daud. Kalau Daud berhasil, pasti kotong juga bisa berhasil. Karena itu kotong perlu belajar dari Daud. Kalau Daud mencari Tuhan, dia cari Tuhan pung kehendak. Kotong juga harus bisa cari Tuhan pung kehendak. Dan kotong percaya kepada pimpinan Tuhan. Apa pun yang terjadi, kotong yakin Tuhan ada sama-sama dengan kotong. Kotong yakin bahwa Tuhan son pernah kas tinggal sang kotong. Itulah yang harus menjadi kotong pung pegangan dan pedoman agar kotong sonde salah arah, sonde salah melangkah. Bapa mama, tahu ko sonde, kehadiran Tuhan juga itu memberi kotong semua kekuatan untuk bisa kotong hadapi berbagai tantangan, serta kotong mampu untuk bisa mengatasi setiap tantangan-tantangan yang ada. Yakin dan percaya, cari Tuhan setiap hari. Tuhan pasti menolong kotong semua dengan firman-Nya yang indah. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk firman ini. Kotong semua pung hati lega. Sekarang kotong berani melangkah karena kotong mencari kehendak Tuhan dan percaya Tuhan lindungi kotong dalam segala mara bahaya, dalam setiap kekuatan, dalam setiap kotong pung pergumulan. Di situ ada Tuhan dan Tuhan berkati. Amin. Bapa mama dan semua kaka adi, kotong sama-sama su dengar ini firman. Beta minta tolong kotong like, kotong subscribe, botong ju bagi pi semua basudara. Tapi juga kotong bagi pi grup-grup keluarga. Karena dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua.